زیارت شریٖف تہٕ یُس یہِ عُرسہِ مُبارک مناونہٕ چھُ یِوان، اَتھ مُطٲبِق لُکن خٲطرٕ کینٛہہ خاص پیغام۔ یِم صوٗفیاے کِرام، اولیاے کاملیٖنن ہٕنٛز زیارات چھِ، اَسہِ پَزِ یِمن نِش گژھُن اِنشاء اللہ، یِہوٚے عنایت اَتہِ رَٹُن اِنشاء اللہ، یُس اَمہِ دربارٕ منٛز میلان چھُ رُت۔ پانے کانٛہہ یِوان، یور چھِ یِوان تِمے یِمن ییٚتہِ ناد یی، ییٚتہِ بُلاو یی۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن سون یُن تہِ ییٚتٮ۪ن قبوٗل۔ اللہ، یِمے چھِ تِم بارگاہ، یِمن بارگاہن منٛز چھِ رب العالمیٖن سُنٛد قُرب تہِ میلان، قُرب تہِ حٲصِل گژھان، فیض تہِ میلان۔ سُہ اَسہِ سۭتۍ وٕنکیٚس یِم مہمان جُڑے، یِم چھِ مولانا جہانگیٖر صٲب تہٕ یِم زَن خطیٖب چھِ ییٚتہِ انچی ڈورہ جامع مسجد۔ تہٕ یِم وَنن یُس زَن ییٚتہِ زیارت شریٖف تہٕ یُس یہِ عُرسہِ مُبارک مناونہٕ چھُ یِوان، اَتھ مُطٲبِق لُکن خٲطرٕ کینٛہہ خاص پیغام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہٕ چھُس تمامن مُسلمانن یِم یَتھ سۭتۍ جُڑے اور محبیٖنن معتقدیٖنن شُکُر گُزار، اور بہٕ کَرٕ عرض یِم آیہِ، یِم ییٚتٮ۪ن اَسہِ زیارت شریٖف چھِ حضرتِ احد باب صرفی رحمۃ اللہ علیہ، یِم چھِ تھدِ پایہِ ولی کٲمِل، یِمن چھِ اللہ تعالیٰ ہن فیض عنایت کوٚرمُت آسان۔ تہٕ یُس یہِ عُرسہِ مُبارک چھُ، ییٚتٮ۪ن چھِ ؤری پَتہٕ ؤری یہِ عُرسہِ مُبارک آسان، اور محبیٖن، معتقدیٖن اور مُریٖدیٖن چھِ جوق در جوق یور تشریٖف اَنان اِنشاء اللہ رحمان، اور ہر ؤری چھِ یِم پَنُن فیض ییٚتٮ۪ن حٲصِل کَران، عنایت حٲصِل کَران یِمن ولی کٲملن نِش، کیٛازِ یِم چھِ تِم دربار، یِمن دربارن سۭتۍ چھُ اللہ تعالیٰ ہن ووٚنمُت کہِ یُس یِمن سۭتۍ جُڑیو، سُہ جُڑیو ذاتِ پاکِ حضرتِ اللہ جل شانہ۔ یُس یِمن دربارن سۭتۍ جُڑیو، تٔمۍ لٔب کامیٲبی دیٖن و دُنیا والآخرت۔ تہٕ یِہُنٛد چھُ روٗدمُت، بہٕ کَرٕ عرض حضوٗر، أسۍ چھِ ییٚتہِ خطابت دِوان، أسۍ چھِ ییٚتہِ تبلیٖغ کَران انچی ڈورہ، اور یوٚتامَتھ مےٚ ییٚمِچ زانکٲری چھِ، یۄسٕے چھِ، ییٚتٮ۪ن تشریٖف اوٚن مےٚ یَتھ زیارت شریٖفَس پٮ۪ٹھ۔ اَمہِ برونٛٹھ کیٛاہ چھُ اوسمُت یِہُنٛد معموٗلات، تَمِچ چھِنہٕ مےٚ زیادٕ زانکٲری حض کینٛہہ۔ البتہ اَزُک وَنہٕ بہٕ، راتہٕ پٮ۪ٹھٕ وُچھ مےٚ ییٚتٮ۪ن جوق در جوق، ماشاء اللہ، محبیٖن یِوان، معتقدیٖن یِوان، متوسلیٖن یِوان، سٲری لولہٕ وٲلۍ یِوان، جوق در جوق چھِ ییٚتٮ۪ن یِم، اِنشاء اللہ، ییٚتٮ۪ن نذرانہ عقیٖدت پیش کَران، ییٚمِس یوٗتاہ چھُ سُہ پیش کَران۔ اِنشاء اللہ، یِمے چھِ تِم بارگاہ، یِمن بارگاہن منٛز چھِ رب العالمیٖن سُنٛد قُرب تہِ میلان، قُرب تہِ حٲصِل گژھان، فیض تہِ میلان۔ تہٕ اَسہِ تہِ کَرِ اللہ تعالیٰ، أسۍ تہِ چھِ یِہوٚے اُمید ہٮ۪تھ اَز آمٕتۍ ییٚتٮ۪ن۔ صُبحٕکۍ پٮ۪ٹھَے ٲسۍ أسۍ تہِ ییٚتٮ۪ن جُڑِتھ حض۔ أسۍ تہِ ٲسۍ اِنشاء اللہ، ییٚتٮ۪ن ختمات المعظمات آیہِ پَرنہٕ، نعت خوٲنی آیہِ کَرنہٕ، منقبت آیہِ پَرنہٕ، دروٗد خوٲنی آیہِ کَرنہٕ، ذِکر و اذکار آو کَرنہٕ، اِنشاء اللہ اَتھ سۭتۍ چھِ أسۍ جُڑِتھ۔ اور ییٚتٮ۪ن چھِ اِنتظامیاہن ہُنٛد معموٗل، راتہٕ پٮ۪ٹھٕ چھِ یِم یَتھ سۭتۍ لٔگِتھ۔ اور یِہُنٛد تہِ شُکُر گُزار أسۍ، یِم چھِ یَتھ منٛز قدمے سُخنے دِرہمے وٕنکیٚس بھرپوٗر تعاوُن کران یَتھ زیارت شریٖفَس۔ واریاہ واریاہ رُت رُت، اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ یِمن تہِ رُت۔ اور تۄہہِ تہِ دیُتوٕ یَتھ منٛز وقت، وٕنکیٚس ییٚتٮ۪ن اوٚنوٕ تۄہہِ تشریٖف، تہٕ یہِ چھُ تہِ مُبارکٕچ کَتھ۔ اللہ تعالیٰ، یہِ أنِنَو تُہۍ اللہ بیٚیہِ اور یِہٕنٛزٕے رحمت، یِمے چھِ بُلاوان یَتھ جماعتَس منٛز، چھُنہٕ پانَے کانٛہہ یِوان، یور چھِ یِوان تِمَے یِمَن ییٚتہِ ناد یی، ییٚتہِ بُلاو یی۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن سون یُن تہِ ییٚتٮ۪ن قبوٗل۔ اَسہِ تہِ پَزِ اِنشاء اللہ رحمان، سون پیغام، سون عرض، سون گُزٲرِش چھِ یِہوٚے، تمامَن تامَتھ کَرٕ بہٕ یِہوٚے عرض، بہٕ واتناوٕ تمامَن تامَتھ یِہوٚے کَتھ کہِ اِنشاء اللہ رحمان یَپٲرۍ اَسہِ مُلکہِ کشمیٖرَس منٛز یِم صوٗفیاے کِرام، اولیاے کاملیٖنَن ہٕنٛز زیارات چھِ، اَسہِ پَزِ یِمَن نِش گژھُن اِنشاء اللہ، یِہوٚے عنایت اَتہِ رَٹُن اِنشاء اللہ، یُس اَمہِ دربارٕ منٛز میلان چھُ رُت۔ اَمہِ دربارٕ منٛز چھُنہٕ خٲلۍ نیران کینٛہہ، کیٛازِ یہِ چھِ اَسہِ تربیت کٔرمٕژ جنابِ محمدِ عربی صٲبَو، جنابِ صحابہ کِرامو، تابعیٖنو، تبع تابعیٖنو اور علماء مُجتہدیٖنو۔ کِتابَن اندر چھِ یِم درٕج۔ اِنشاء اللہ ییٚتٮ۪ن چھُنہٕ وٕنکیٚنَس وقت سُہ کہِ بہٕ کَرٕہا بیان، لیکِن عرض کَرٕ بہٕ یُتُے، رسوٗلِ کریٖمو فرموو صٲبَو، یِمَن جایَن چھِ عنایت میلان، حاجت مندن ہٕنٛد حاجت روٲیی گژھان، یِم تن قرآنِ مجیٖدَس منٛز آسہِ تۄہہِ رب پانے وَنان، دَپان، یِمو ایٖمان اوٚن، پَتہٕ کوٚرُکھ تقویٰ حٲصِل، تَمہِ پَتہٕ چھِ تِمن یہِ مقام حٲصِل گژھان کہِ یِم تِمن سۭتۍ پَتہٕ جُڑان چھِ، تِمن نیکوکارن سۭتۍ، مُتقیٖنن سۭتۍ، اللہ تعالیٰ چھُ تِہنٛدِ وسیٖلہٕ تِمن تہِ کران حلِ مُشکِل۔ اَسہِ تہِ کَرو دُعا، اُمتَس خٲطرٕ کَرو دُعا، یَتھ مجلِس خٲطرٕ کَرو، یور یِوان والٮ۪ن خٲطرٕ دُعا۔ اللہ تعالیٰ گٔژھِنۍ، باب رحمۃ اللہ، ییٚمہِ زیارتہِ وسیٖلہٕ اللہ تعالیٰ گٔژھِنۍ اَز مُسلمانن پٮ۪ٹھ مہربان، اللہ تعالیٰ گٔژھِنۍ یَتھ جماعتس مہربان، اللہ تعالیٰ گٔژھِنۍ یِمن محبیٖنن پٮ۪ٹھ مہربان، اللہ تعالیٰ گٔژھِنۍ اَز مُلکہِ کشمیٖرس پٮ۪ٹھ مہربان، اللہ تعالیٰ اَز ییٚمِس ولی کٲملہِ سٕنٛدِ وساطتس اندر رحمتِ باران نزوٗل، رحمتِ باران کٔرِنۍ نٲزِل، رحمتِ باران کٔرِنۍ نٲزِل۔ تمامن تامَتھ چھِ یِہوٚے گُزٲرِش، عرض، بُزرگو، دوستو، نوجوانو، تمام حضرات، محبیٖنن، مُریٖدیٖنن چھِ میٛٲنۍ عرض یِہوٚے، تُہۍ روٗزِو جُڑِتھ ہمیشہِ پنٕنِس اعتقادس سۭتۍ۔ یِہوٚے اعتقاد چھُ اَسہِ دربارِ رسوٗل منٛز، صلی اللہ، دربارِ صحابہ منٛز، دربارِ اولیاء کاملیٖنو چھُ اَسہِ یِہوٚے درس دیُتمُت۔ یِمن جاین گژھِ، اِنشاء اللہ، ییٚتہِ اورٕ تہِ روزِ یِہوٚے گُزٲرِش ہمیشہِ، یوٚتامَتھ اَسہِ یوٚتام یِم زیارت کٔشیٖرِ منٛز۔ بہٕ کَرٕ یِہوٚے گُزٲرِش، اگر اَسہِ وٕنکیٚس رب العالمیٖن چھُ مہربان، سُہ چھُ اَسہِ گۄڈٕ وساطتِ محمدِ عربی صلی اللہ علیہ وسلم، تَمہِ پَتہٕ چھِ اَسہِ یِمَن اولیاء کاملیٖنَن ہٕنٛز یہِ وساطت، کہِ أسۍ چھِ وٕنکیٚس اِنشاء اللہ یَتھ کٔشیٖرِ منٛز رُت کینٛہہ میلان، یہِ چھِ یِہٕنٛزٕے وساطت۔ اللہ تعالیٰ دِیِن اَسہِ ییٚتہِ اورٕ تہِ رُت وَننُک توفیٖق اور رُت بوزنُک توفیٖق، تۄہہِ تہِ دِیٖنو عمل کَرنُک توفیٖق۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیٰ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم۔ چلو، تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ اَسہِ سانہِ ناظریٖنَن ٹایم دِنہٕ خٲطرٕ۔ تہٕ ناظریٖن محترم، یِم زَن فرماوان اَتہِ، یِم زَن رٕژٕ رٕژٕ کَتھٕ ؤنِو، یِمَن زَن نہٕ کانٛہہ تہِ قۭمَتھ چھُ، تہٕ یِمو ؤنۍ کینٛہہ حدیٖث مُبارک تہِ یِمَن ولی کاملیٖنَن ہٕنٛز، یۄس زَن اہمیت چھِ، خصوٗصیت یِہِنٛدٮ۪ن دربارَن منٛز، کیٛاہ کیٛاہ رحمت چھِ آسان، کیٛاہ کیٛاہ وسیٖلہٕ، کیٛاہ کیٛاہ فضیٖلت چھِ دربارَن منٛز، یِم زَن سٲنۍ بُزرگ ٲسۍ، یِہِنٛدٮ۪ن دربارَن منٛز گژھنُک۔ تہٕ ناظریٖن محترم، یِم ٲسۍ سٲنۍ مولانا جہانگیٖر صٲب، تہٕ یِم چھِ انچی ڈورہ جامع مسجدَس منٛز۔ تہٕ أتھۍ سۭتۍ سۭتۍ روٗزِو وُچھان وایس آف صوٗفیٖزم۔ تہٕ بہٕ تُہُنٛد میزبان ساحل احمد بٹ، دِیِو مےٚ سۭتۍ میٛٲنِس کیمرا مینَس اِجازت۔ السلام علیکم۔